Pisamy lěto 1877. Jakub Bart steji krótko před złoženjom matury w Praze. Prjed hač wotboči swój puć směr spisowaćelstwo, duchowstwo, pak měješe druhe plany. Mjenje abo hišće mjenje znaty jako Jakub Bart Trubjerski, wustupowaše po serbskim kraju a sonješe wo wulkej karjerje jako comedian. Ludźo, ludźo, jen wokomik wašeho časa. Wy wšak wěsće, kak to z našim mócnarskim kanclerom je. Cokorowy chlěb, křud a stajnje wrótne hrónčko w repertoirje. Pječa je so tutón pruski brodač njedawno hněwał, zo je zakładna potrjeba Němcow so při piwje na knježerstwo hóršić. Njewěm, kak wy to widźiće, ale ja sym dźakowny, zo njesłušam k mjenowanym Němcam. Hewak by mi piwo při hóršenju stajnje zeschnyło. Ojojoj. Marja, moje je zeschnyło. Tak, lubi Serbja, nětko skoča wam hnydom zaspinaki z wašich wopasow. Někotryžkuli drje měni, zo je Bismarck wulki muž. Ale kónčić budźe so jako kisały jerij w tyzce. Haj, ja praju wam, Sorben haben Sorgen. Tak na přikład pokupjenje našeje role přez Němca Plinca. Mudry Kukowčan je něhdy rjekł: Ani ruzlika njedajće. Što ty wo někajkich ruzlikow powědaš, my chcemy škot hrać. Štó to je? Što tu je cyły čas do mjasa žuje? Haj, Monik, je to zwarje. Přećeljo, dźeržće so wašich kartow. Třo su wjedli wótromyslny diskurs na hrodźišću. Miliduch, Wjelesław a Brónmil. A rysowachu stawiznu naroda, kiž swoje Kiž swoje karany přeco rjenje wupije. Haj, prošu, prošu! Kotry dóńt wočakuje Radworčana, kiž praša so w Pančicach za běrnami? Ach, dźerž klamu! Twoje žwanjo tu nichtó njetrjeba. Přestań trubić! A budź radšo Ćišinski. Ćišinski. Haj, Ćišinski, dom dźi! Ty trubiš jenož juchu! Kak pućik, dóńt mój wupada? Što žiwjenje mi wobradźa? 1000 króć so wuspytał, 1000 króć so blamował. Kuzłać chcych za ludźik mój. Ludźik dźakny mjeta hnój. Jakub Bart jim zaspěwa, puki město přikleska. A po směšnym wustupje ludźo jenož směša mje. Wjac talentow nimam ja. Što drje mi hišće zwostawa?